Masanil maktxekel ch'ilon oko tzetal lanan yu a ix, chi mulna axka b'ey snail ko ti' yet ko konob' Mekel. Yuj wal Dios tet ix, chi ka' watx' k'ulal tet ix, chi ka' watx' k'ulal tet maktxekel. Tzajan ch'ok yin ta axka na, jun b'ey axka snail ko ti', axka in an xin, Luis Francisco Gaspar in b'i an. Eyxa tiempo in cha' oko axka yin in b'onon wan tzetal ti' an, ey yin cuadro ch'oki, ey yin mural, o ey yin ch'en ch'oki. Axka kalon ti', pues, eyxa tiempo in cha' oko, eyxa junoj 35 año in cha' ok yin axka jun tzetal ti' an. Junjun k'u chi kil el junjun tzetal, junjun k'u chi jelanb'i el ko nab'al yin, choche xin chi ko' ok pax il yin, ta k'am ch'ok pax il yin, nixhtej sk'ay pax ko yul ko k'ul, a yutaj xin ke axka chi yun yalon eb' mimej, ey snab'al yib'an. Masanil k'u tol oj a wa'ne junoj tzetal key tu' yu a wilo eloj, ke chi yun yok pax yin a nab'al, tzet chi yun skan yin sa'al junoj tzetal, axka kalon ti' xin, chi kal tet eb' unin, ach'e, q'opo, eb' icham winaj, ey pax jun tzetal ti', ey kan tet eb' xin, b'ey chi kila, ey unin xin ey sjelanil axka yin jun tzetal ti', ey pax xin b'ey k'am chi a'le tiempo eb' swa'nen junoj tzetal. Axka xa nani' xin, ey eb' unin chi kila, axa yin ch'en awteb'al, a tu' ey ok eb'. Axka kalon ti', ey swatx'ilal chi yi' ch'ok yin, ey pax spenail chi yi' ch'ok yin axka ch'en awteb'al ti'. Yutaj xin ke tol junoj tzetal, oj yi' el ko nab'al yin wanoj spenail, axka jun chij b'ono tzetal ti', o jun chij yin sti' eb' naj moso, jun pintura, oj yi' el ko nab'al yin junoj tzetal, oj kan ko nab'al yin, chi ske' yek' junoj ko 6, 7 hora ko wa'neni, ta kaw ey ok yin ko pixan axka wan tzetal ti', satoj ko kan yin, man oj el ko nab'al yin, eyoj tzetal chi yu junoj xa pak', ey on k'al ok yin. Yuxan xin chi kala, axka in an, chin wa'ne yetoj wan chij pincelal an, yetoj por ch'en chij aerógrafoal, ma soplete, chi ske' k'al ko wa'nen pax yetoj. Axka kaloni, tol chi koche xin, axka eb' unin b'ey wan escuela, ch'a'le junoj xolan stiempo eb' swa'nen junoj tzetal, key ton tu' chi yilcha pax oko, axka jun tzetal jelan eb' yin. Chi ko kal pax tet eb' naj ach'e, chi kal tet eb' q'opo, ke axka jun tzetal ti', axka jun yet jun chij pinturail ti', chi jelanb'i el ko nab'al yin, chi ko apni yin, choche ey ko, axka yalon naj moso, ey ko paciencia, chi ko ey ko chotan yin, chi kilo oko yin sa'alil. Axka eb' ach'e xin chala, k'am chi koche ok tu' yin, mejor yin ch'en awteb'al. Ey wan tzetal chi swa'ne eb' yin ch'en ti', mas ke ey stumin chato eb' yin, pero k'am swatx'ilal chi yi' ch'ok yin. Yuxan ach'e, q'opo, ix unin, winaj unin, seywej ila junoj tzetal b'ey sa'al a yi'onto a q'inal axka yin junoj wan tzetal ti'. Chi kal e xin ke tol axka in an, ta ey mak chul e in ti' an, ta chala tx'ox wil an, chin tx'ox yil an, porque eyxa eb' ach'e, eyxa eb' q'opo b'ey chin tx'ox yil an. K'am chi wi' el stol yin eb' an, porque a jun ti' tol a'b'il k'al e in an, yuxan k'am chi wi' el pax stol yin eb' an. Lo único que chite o junoj tzetal eb', chi sk'ana a spincel, junoj hoja, ma b'ey oj sb'ono okoj, a jun tu' chi ko q'an tet eb'. Axka yib'anto ko pintura ta ey b'ey ek'an ko b'a pax tet eb' an, yuxan chi kal pax axka kalon ex, ta ey ex che yoche, julan eb' on ti' on. Yuj wal Dios. Jelanile yin, k'am ey echele k'al b'ono, yin janta stujanil tzetal ey yul sat yib'an q'inal, yu jun naj a konob' Akateko, il echele, i'b'il el yu snail kuyu ti' e konob' Akateko.